Pawassaras līgins, pirms māls mēniks, wis aūga, wis aūga. Dēiwai wīrst būwuns jāu pilnibi. Adder ērgi 40, ērgi sekas 40 mazīngi nadirītun zemslans, ezze nawwan mettan be kelli asups nadirēi, as widā, kāi ast wissan spārts palīgu, wīnsa spārts palīgus, atmosfēra spārts palīgi. Sta ast wakkars, sta ast widān labban bītan. Īr šandēinan ast spārta wētra, adder ainunwiddan dēina ast spārts ennimumni. Be ka mazīngi gērdautun ezze stan kēsman, prei perwaidīnsnan ezze winnan. Tēt, tēt wis dabber ast swīts saltan, zūrgi 5, mazzi būtwei zūrgi 5, 7 grādans en dēinan, be mazzi būtwei zūrgi 0 en naktins. Jā. Mes wisāi teinū mērimai ezze pakkajan, be mērintjai ezze pakkajan, mes jāutjamai karjausnan. Jā, ast interessanti. Teinū en rēizan zmānentei prasijja mennei, kas paggan as ni waitjāi be ni peisāi ezze karjausnan. Beggi tenēi bilāi, dirēis, tūlan zmānentei mazzi izbilītun swāise dirran, adder kas paggan as stwen segēi, jā, as sen kērdan kwaitēi etrātwei be staddan as prastai jāutja en sebbei stawīdan dabban tusnan, kāi ka as arwiskai etrāi, zmānentei mans as, as tēt jāutja, kāi stan, ka as arwiskai etrālai, ka arwiskai as etrālai. Upjāi, upjāi. Ezze stan spārts platun temman mazīngi waitjātwei stūndins, arwiskai stūndins. Adder galwas delīks ast, kāi tū pagaūni tusītwei wissan kērdan ezze stan karjausnan. Staddan as bānda paprestun sin, anga as bijja, kaddan as dirēi en dāngun be as widā pakkajan, be as jāutja karjausnan be widā pakkajan. As mēri, anga as prastai bijja, anga as jāutja ka nika dabber kitan. Na jā. Upjāi plūja, upjāi plūja, ni dāst nika bilītun. Nu jā. Mazīngi gērdautun, kāi Pēisan, ka prawerru, nu, waīstun ezze stan, kāi mes turrimai senlaikātun swāise līgus wāran pa stippan kērdan. Ik mes teinū wīrstmai pagaūwusis īmtun delīkan en flešmobamans, en šissei akcijai ezze kariāusnan, sta autōmatiskai zentli, kāi ainuntkaddan panzdau, mazzi būtwei pa mettan, pa 10 mettans, pa 100 mettans, šī negatīwa enērgija wīrst pergūbusi etwārtai prei mans. Mazzi būtwei entikriskai mes jāu ni wīrstmai buwusis, adder nūsāi malnīkai anga kitāi zmānentjai wīrst widāwusi stan, ka wīrst pergūbusi etwārtai. Jā, be sta ast spārts debīkan problēman, kāigi laikātun si en kariāusnas mettan, en kariāusnas kēsman, etwinūitin. Kāigi laikātun si. Jā, be galwas delīks ast tas, kāi ast ni mazīngi etrātwei na stan prasīsenjan. Beggi etrātwei na stan prasīsenjan anga prestun swāise dīran, sta zentli, kāi prawerru prestun, anga walnan ast aulāutwei, anga walnan ast izbilītun negatīwans pawīstins winnai. Be panzdau nūsāi malnīkai wīrst turīwusis problēmans. Teinū mes turrimai problēmans. Be mes ni mazīmai senlaikātun swāise bijjan, swāise wārgan enērgijan. Stesse paggan mes kāigi kwaitēimai eddatun nūsans problēmans stesmu, kas wīrst buwīnans panzdau. Anga sta mazīlai būtwei labban, as ni waīda. Teinū praktiskai wisāi zmānentjai imma delīkan en šissei politiskai akcijai, en flešmobamans. Be as ni waīda, anga arwiskai ast tikrōmiskan tēt laikātuns, be dabber tūls zmānentjai prasijja kitans zmānins, stawīdans zmānins, kawīdai ni izbilāi swāise dīrans ezze kariāusnan. Na, jā, be šai zmānentjai, kawīdai ni izbilāi nika, turri labbai mērītwei, kāigi arwiskai prawerru laikātuns, jā. Beggi pastippai tusītwei ezze stan dīgi ni ast jāu tikrōmiskan. Jā, ast nosilāwingiskai zmānentjai, kawīdai meditēi, kawīdai izpilnina dāinans, be kwaitēi tengīntun wisēimans pakkajan. Adder šai zmānentei, kawīdai imma delīkan en flešmobamans, tenēi ni paprastas stawīdans pawīstins. Tenēi kwaitēi winnai turītun wissans stans akcijans. Wat sta ast spārts labban problēman, ezze kawīdan prawerru dabber walns mēritwei. Ainawīdan ast swarewīngi eraīnan minūtin turītun rāmawan, turītun rāmawan, be ni dātun wargamans pawīstimans ēitwei winnai. Tenka undan, tenka appi, līkuta appi tenka, be auskānda ausaīna saūli. Ainuntkwei audāsi kariūsna. Stwi ast pakkajs, kawīds mazzi wangīntun si eraīnan minūtin. Stesse paggan mes turrimai labbai, labbai mēritwei, ka segītun, kāigi segītun tikrōmiskai.